Mari mari pu lamngen, mari mari kom pu che, les saludo a todos y al mismo tiempo doy a conocer que estoy estudiando acá en el curso con el profesor Lautaro. Estoy estudiando mapudungun porque siento que es importante revitalizar nuestro idioma para que no se pierda, para que nos mantengamos vigentes como cultura ancestral. Porque el mundo mapuche es muy vasto, es muy sabio nuestro pueblo, es muy importante a nivel mundial, prácticamente por nuestros grandes guerreros. Y nuestros guerreros principales, nuestros grandes próceres fueron hablantes del mapudungun. Entonces, para mí es más que importante y tengo como la obligación de pronto de aprender este magnífico idioma. Este es un idioma completo. Y acá con estas clases y estos cursos, yo me estoy familiarizando con el dungun, con el habla. Ya casi estoy en condiciones de entablar cierta comunicación con mi ancestro y con lo más antiguo de nuestro pueblo ancestral y con la gente que aún mantiene la lengua. Feley pu che, pu lamngen, pu peñi, kom pu wenüy, mari mari, küpan che tremolefuymün tüfachi pewü küyen mew, tüfachi noviembre küyen mew, tüfachi tripantu, 2023 tripantu. Küpan che küme mangel kom eymün, amutuaymün, küpaleyngün eymün, faw püle tüfa curso mapudungun nivel 2, rangiñ Werukamu, rangiñ Santiago waria, tüfa puwül fütra Santiago waria, kom pu wenüy, kom pu che. Femngechi ka chillkatuaiñ re mapudungun, mapudunguaiñ kafey tüfachi dungun, mapudunguaiñ ka fentren pu che, fentren pu trawün, fentren pu dungu, pu mapuche mongen, tüfa Santiago waria, kafey Wallmapu mu. Feley tati, newentuleymün, külfünküleymün, küpaleymün faw püle tüfa fillke antü, tüfachi mapudungun chillka, pu che, pu lamngen, pu peñi, tañi pu kuyfike che yem mongeleymün, tañi kalül, tañi mapudungun, tañi longkoneymün. Feley tati, küme dungu, kiñe pangkon pu che, pu wenüy, pu lamngen, pu peñi, küme rüpü trekayan iñchiñ, kom pu mapuche mongeley tüfachi küme nag mapu.